Isa doo ka koy Kapernawum koyraa ra, kaŋ goo Galile, ka cawandi hunanzamzaaroo hane. Nga cawandiyanoo tee nga haŋajerkey se boŋhaway, zama nga šennoo goo nda hini k'i juwal. Woo gar kaŋ margahugoo ra, aru foo goo no kaŋ ra ganji hundi laala goo. A na jinde jer ka kaati ka nee: «Hee, macin k'ir nda ni marga, Isa Nazaret boraa? Ni nka kaa k'ir halaci wala? Ay ga bay boro kaŋ ti ni. Ni man'ti kala Irkoy boro henanantaa.» Isa zahã ganjoo ga ka nee: «A dii ni ra, hun aroo ra.» Ganjoo na aroo warra borey gamey ra, de a hun a ra bila nda a ma haya futu tee a se. Kaŋ woo tee, borey kul alaabiina, de i cindi i ga nee cere se: «Taka foo nda a ga hin ka šennoo woo har? Aroo woo ga ganjey yaamar nda hini nda gaabi, de i ga fatta.» Takaa woo nda Isa maaɲoo huru ngi laamaa nongey kul ra. Isa hun margahugoo ra ka koy Simoŋ hugoo do. Gaahamkonni futa foo duu Simoŋ wandoo ɲaa. I n'a wiri Isa ga a ma faaba a ga. A gunguma woyoo ga, a zahã gaahamkonnoo ga, de a ben a ga. Dogoo din da woyoo kay nga boŋ ga ka borey alhaadimay. Waynaa kaŋyanoo ga, borey kul kaŋ goo nda wircikoyniyaŋ kat'ey Isa do, wirci dumi-dumiyaŋ. I kul a na nga kabey fur i boŋ, affoo-foo, a n'i noo baani. Ngi boro boobo ganjiyaŋ fatta i ra kaŋ ga kaati ka nee: «Ni ti Irkoy Iz'aroo.» Isa ga zahã i ga i ma si šelaŋ, zama i ga bay kaŋ nga ti Almasihu. Suba subbaahoo ra, za moo boo, nga no a fatta ka koy nongu soyante ra. Alžamaa cindi i g'a ceeci. Waatoo kaŋ i dii a, i gaaba a ga a ma si koy. Amma Isa nee i se: «Kala ya Irkoy laamaa šennoo, kaŋ ti alhabar boryaa, har koyrawey jerey mo ra, zama nga se ay sanbandi.» A cindi a ga waazu Žude margahugey ra.